Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa ka fo sina ne no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane hunkuna video, video no kaŋ gonda nafa gumo gumo. Iri bay kaŋ iri gay kaŋ iri wane WhatsApp, iri wane Facebook, iri go ga goy day, amma i si ga iri bana. To, inshallah, hunkuna iri kande araŋ se application kaŋ boro kulu kaŋ se ni na message te, ni te bora se vocal, ni na bora ce application wo din ra, ni na bora ce video call no, wala ceyaŋ day no ya-cine, kaŋ i ga ni bana nda. Message kulu kaŋ ni te bora se, i ga ni bana. Da ni na bora wane statut guna bumbo, i ga ni bana. Application taji no kaŋ i kande sohõ, i ga ba ngey ma du jama se, i go ga borey bana nda. Ya-din ga, iri di a ga kamaata nda iri ma kande iri wane ɲa ka fo sina se, ngey mo ma du ga du application, ngey mo ma du ga du a nafa, kaŋ manci ni kulu kaŋ day iri ma furo iri wane video ra. Hala ba iri ga furo iri wane video ra, da hunkuna ga ci iri wane chaîne wane ra kaayaŋ sintinay kaŋ se i ga ne Zarma Tech TV, da ni mana naanu iri se abonné, ni ma guna ne haray beene ni wane kambe ŋwaaro, hala ni ga di nangu kaŋ i ga hantum abonné, ma naanu iri se. Ni ga di a kande opalezo mo, opalezo din naanu. Araŋ ma video partager araŋ wane ɲa ka fo sina se ngey WhatsApp group ra, Facebook ra, Telegram ra. Ngey mo ma du ga nafa nda application wane. Iri ŋwaaray araŋ ga alfarma, araŋ ma video wane partager, a ma to iri wane ɲa ka fo sina booba do. Ngey mo ma du ga du application wane nafa, hala application wo ga sintin ka nga wane banando kaŋ a ga te borey se hala gana ga, inshallah. Iri ga ŋwaaray araŋ ga alfarma, araŋ ma iri gaakasinay ka video wane kar ka say araŋ wane ɲa ka fo sina day. Kaŋ manci ni kulu kaŋ ne yaŋ day iri ma furo iri wane video ra, iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka application wane télécharger. Ok, mashallah, sohõ iri nda araŋ iri ma furo care banda, iri wane Google Play Store ra ka application télécharger. Iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka application wo feeri, da mate kaŋ cine araŋ ga te ka araŋ wane konto créer, inshallah. Mate kaŋ cine araŋ go ga di iri wane Google Play Store se, iri ga furo a ra ya-cine. Da iri to ga furo a ra, waati kulu day nangu kaŋ iri ga doona, nangu kaŋ neewo ni ga di recherche alhaalo, noodin no ni ga ka, ni ma hantum PUNK. Za ni sintin ka ma hantum ya-cine, ni ga di a ga cabe ni se Punk Panda. Ni ma naanu ya-cine. Za ni to ka naanu ya-cine, ni ma guna application wane mo haray kulu a ra, a wane icône, a wane foto ne kaŋ go a boŋ ya-cine, ni ga di muusu boŋ alhaalo, ni ma guna ka di application ne ganda, ni ga di a ya-cine. Sohõ ni ga a installer, da ni na installer hinne, ni ga ka neewo, nangu kaŋ a ga daŋ ni se ouvrir da Faransi, da ni selleero go Faransi, da English no a go mo, a ga daŋ ni se open. Ni ma furo a ra ya-cine. Za ni to ga furo a ra ya-cine, a ga feeri ni se ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di, ni ga di application kande ni se ya-cine mo haray ya-cine, za ni to ga furo a ra. Waati kaŋ cine ni na installer ka ban, a ga kande ni se mo haray ya-cine. Mate no ni ga te ne, ni ma ka neewo nangu kaŋ a ga daŋ ni se. Neewo da ni gonda compte no, déjà ni na compte créer da, neewo no ni ga furo. Amma iri wo sohõ kaŋ iri ga ba iri ma créer compte taji no, mate no iri ga te? Iri ga ka nangu kaŋ a ga daŋ ni se create a new account. Da ni selleero go Faransi mo no, a ga daŋ ni se créer un nouveau compte. Mate kaŋ cine ni go ga di sohõ, iri ga ka iri ma furo a ra ya-cine. Za iri to ga ka iri furo a ra ya-cine, ne koddo din kaŋ iri ne araŋ se, iri ga gisi araŋ se din, to, neewo no ni ga koddo daŋ, koddo nda a wane hinfaano. Zama koddo din hinne no da a go ni se, ni ga hin ka konto feeri nda. Sohõ mate no iri ga te? Iri wane koddo no iri ga daŋ neewo ya-cine. Sohõ araŋ ma hin suuru, da iri na koddo daŋ kulu, iri ga ye ga ka, inshallah. Ok, mashallah, mate kaŋ cine, waati kulu kaŋ cine ni wane koddo daŋ ka ban, ni ma ka neewo nangu kaŋ ni ga di ne boogo go no, ni ga kar ya-cine. Za ni ma kar ya-cine, sohõ ni ma hin suuru. Ok, inshallah, za ni na naanu ya-cine, araŋ ga di a ga kande ay wane maayo araŋ se neewo ganda, neewo a ga kande ay wane maayo kaŋ go a boŋ, ay wane koddo, araŋ ga di ay wane maayo ga ci Zarma Tech TV, araŋ ga di a neewo, inshallah. Mate no ni ga te? Ni ma ka neewo next, ma naanu neewo next. Ok, mashallah, za ni na passe neewo, ni ga ka ni ga daŋ ni wane email kaŋ boŋ i ga koddo samba ni se, koddo fo koyne kaŋ i ga ye ga samba ni se neewo, ni wane Google wane konto wane emailo din, nga no ni ga ka ga daŋ ya-cine. Sohõ iri wo ma ka iri ma wane emailo daŋ. Ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, iri na iri wane email daŋ, sohõ ni ma ye ga ka ne hantum boogo do, ni ma naanu next. Za ni naanu next ya-cine, sohõ i ga email samba ni se neewo. Mate no ni ga te? Ni ma daŋ ni wane maayo sintina, ne ni ma daŋ ihinkanta, sohõ iri wo ma ka iri ma daŋ iri wane maayo ne. Ne koyne ni ma ye ga ka ga daŋ ni wane baaba maayo ne. Sohõ ne koyne ni ma ye ga ka ga daŋ ni wane laabo kaŋ ni go wane limora. Ne ni ga suuban ni wane laabo darapa. Ni ga choisir ne ni wane country. Nigeria. Sohõ ni ga daŋ ni wane selleero limora. Ni ga zero sintina kaa. Ni ma ka neewo, ni ma sign up. Sohõ ni wane koddo din kaŋ i samba ni se, ni wane Google boŋ, ni ga di ni wane Google konto ga afficher ni se neewo. Sohõ ni ga te minimize, ni ga ka neewo ya-cine. Sohõ ni ma koy ni wane emailo ra. Inshallah, boro kaŋ sinda Google compte kulu, inshallah, iri na video te iri wane YouTube channel ra, Zarma Tech TV. Bora ga koy noodin, a ga di mate kaŋ cine nga ga te ka email create. Ok, sohõ iri furo iri wane emailo ra. Sohõ emailo wo-din no go a boŋ, sohõ iri ma. Ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ ga di koddo ne i na samba ne wo-ne wo. Nga ne, ne araŋ ga di koddo ne, hantum cire wo, nga ne wo-ne, ni ga copier. Da ni si a copier mo, ni ga hin ka hantum takardayze ga ya-cine. Da ni na hantum takardayze ga, day ni ma feeri, ni ma ka a daŋ, nga ne neewo ya-cine. Za ni na koddo daŋ ya-cine, da ni na naanu, ni ga di hantum boogo din kaŋ a kande ni se, da ni na koddo daŋ, da ni na naanu hinne, a ga ka ni se neewo ya-cine, sohõ ni ma hangan kayna. Sohõ iri ma hin suuru kayna.